Ex hermanos en Cristo Jesús, mal apni ok yorail kax chi kokuyon sq'anej Komam Dios. Ay sq'anej Komam Dios, hermanos, nojnaq yuj consejo, yuj watx' nab'alej, a b'ay tu' chon yijb'a ok sq'anej Komam Dios. Axa pax yob'al nab'alej, tx'oj pax naq ay yet junxa tu'. Tx'oj naq ay yet jun tu', yet tax yichb'anil chi b'ey k'alteq tiempo hasta la fecha, a yin yob'taqil chon yijb'a ok naq tu'. Y jun tu' ko perdición, miman tzet chi yetnetoq. Y también a jun k'ulb'alej watx' a' chi ochelayi, chi yochej Komam Dios, y kax a' chi yochej k'apax heb' jet animail, axka komam kotxutx. Tatol a b'eyb'alej watx' chi june, hoq tzaloj heb' jetoq. Ta k'amaq, hoq kus sk'ul heb'. Yuj tu' xin, watx' xin, chi jaq' pensar, chi koq'anb'alnej konab'al, kojolom, tzet watx' juteni, yujtol kowatx'iloq juntzan consejos chi aq'lay ayon ti', ex hermanos. Lanan kokuyonej sb'eyb'al heb' anciano, xhi axka ti', sb'eyb'al heb' anciano. Entonces, mayal lajwi jilon ko versículo 2, tinani xin chi jil versículo 3, ay tok'al b'ay tu' hasta ch'apni b'ay versículo 7, palta hoq jila', jab'jab'il kotoj yin, ex hermanos. Entonces, a b'ay versículo 3 ay junxa b'eyb'alej yowalil chi ilay eloq. Katatu' chi je' yok yin ancianoal. Xhi axka ti': man ojab' uk'em anoq heb', xhi axka ti'. Man ojab' uk'em anoq heb'. Chi yal elapnoq xin a jun uk'ej an tu'. K'am chi cha' sk'ul Komam Dios. K'am chi cha' sk'ul k'apax heb' anima watx' nab'al. Yamita ay jamigo, palta aton heb' tol jet uk'em anil, heb' chi eltoq yulaq calle, chi toj ek'jab'oq, jun b'ulan chi yut sb'a, kax chi ok uk'ej an b'ian. Siempre a jun ti' man recomendableoq, según sq'anej Komam Dios, man ojab' uk'em anoq, a jun man ojab' ti' negativo. K'amaq, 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 xhi. Man ojab' uk'em anoq heb'. Palta hach tol man hach ancianooq, man hach diáconooq, jalin pax hin ti' xin, tzet pax chi allay win. A jun q'anej ti' jet komasanil. Ta anciano hach ma man hach ancianooq, mucho mejor ta man hach ancianooq, kob'eyb'alnej jun ti', eloq hon yin, kok'exb'enej kob'e b'ay. Yujtol miman tzet chi yetnetoq, chi kus sk'ul Komam Dios yuj jun vida axka tu', chi kus sk'ul komam kotxutx. Y también q'inaloq ta la k'uxan chach mulnaj b'ay junoq mulnajil. Junoq winaq kaytu' yili axka ti', maj je' yok iqb'ajwomal b'ay k'apax konob', maj je' yok alkalil, ma ay tzet hoq yetnetoq b'ay ko aldea, ta alcalde auxiliar ma tzet junoq opiso, ma junoq iqb'ajwom b'ay junoq cooperativa, ma junoq asociación. Maj je', maj chalej b'a, hasta yin choferal, siempre chi jila', ay b'ay ayok juntzanoq anuncio b'ay tu': No manejes en su ebriedad, xhi axka ti', ebrio, ebriedad. No, xhi axka ti'. Xiwil accidente ch'uji, ay b'ay chi jab' q'umal max eltoq ch'en witz. Xhi, ay b'ay yuj jun ti' xan tol chi eltoq ch'en carro witz, ch'en camioneta, camiones. Maneja, uk'em an chi tz'umun jun carro tu', ay tiempo yuj tu' xiwil anima chi kami. Entonces, condenado jun uk'ej an ti' y mucho más yin yet Komam Dios, ex hermanos. Entonces, xan tinani xin, a jun k'ulb'alej ti', jun b'eyb'alej ti', maj chalej b'a yetoq heb' iqb'ajwom b'ay ko iglesia. Ab' xin, chi kob'eqkan jun ti', xiwil mi tzetal watx' k'al jalon yib'an, palta xin watx' chon toj yin junoqxa. Ay junxa xhi, bueno, man ojab' uk'em anoq heb', mal jil jun tu'. Ay junxa xhi: man ojab' maq'wajwomoq heb'. Ila junxa tu', man ojab' maq'wajwomoq heb'. Entonces, chi yal elapnoq xin, yaynaqil hoq yut sb'a. Ay smimank'ulal. Man yax k'aynajoq. Yujtol ay b'ay kaytu' ch'uji. De repente, peor wal a plena sesión, ayon okoq, ch'ok junoq maq'lej b'ahil b'ay tu'. Ch'ok tek'lej b'ahil b'ay tu'. Aton jun ti' chi jal xin k'am chi chalej b'a yetoq yobra Komam Dios. A yet chi yalon tx'an Biblia yin español, xhi axka ti': Sean de un mismo sentir. A yet ay junoq q'anej, tuton tol a heb' anciano ti', a heb' ch'an ok yin txolil, tzet ch'yun b'ey yobra Komam Dios. Palta yuj tu' ay k'apax sleyalil, ay ko estatuto. A b'ay ko estatuto, bueno, jun, a b'ay ko estatuto xhi, la mitad más uno ay yin q'umb'al b'a. Axa pax yet ch'ok votación, también la mitad más uno k'apaxoq. Digamos ay junoq 50 anima ayok yin q'umb'al b'a. Axa chunajoq, ay 55 mak ch'a'on apoyar jun nab'alej tu', y 45 k'am chi cha'. Y tzet hoq yun tinani'? A heb' 45 tu', yowalil hoq cha' heb' yab'e, tol a tzetal chi yal heb' 55 tu' a hoq ok yin yopiso. Tuton tol yet chi el yich q'umb'al b'a, chon txajli xin, ch'ok oración, chi koq'anon yochwan komam Dios yib'an tzet yetal hoq jal tu'. Man kotx'oqliloq ayon ek'oq, ay saprobación komam Dios yib'an tzet yetal chi jal tu'. Ta a heb' 45 ti' chi wa'nej sgrupo, kax chi eltoq, tixton b'ay ch'ok división tu' hermano, y jun ti' k'am chi cha' sk'ul komam Dios. Ata k'ala' b'ay Primera Corintios capítulo 3, k'am chi cha' sk'ul komam Dios división. Xan tol a tzetal chi yal tx'an Biblia ayon, tol junxanej chi jut konab'al. Palta a jun ti' k'am chi yal elapnoq, masanil heb' ayok yin q'umb'al b'a hoq cha' sk'ul heb' jun tu', k'amaq, ay mi maktxel, ay mi jun kawan oxwanoq maj cha' sk'ul jun nab'alej tu', palta yowalil hoq junanej b'a heb' kawan oxwan tu' yetoq tzet chi yal la mayoría. Axka tu' manxa watx'iloq b'ey yobra komam Dios, axa pax maj cha' ha k'ul ti' kaw miman chot ha k'ul, porque yet max el yich koq'umb'al b'a, max jala' tol a komam Dios hoq tx'oxi svoluntad yib'an tzet yetal chi june, yib'an tzet yetal max kona', y a komam Dios chi a'on yin txolil, xan tol, tatol a mayoría xhi tol a jun tu' hoq yune, axa a'on maon acuerdo yetoq tu', k'amtaq scha kok'ul, yowalil chi kojunanej kob'a yetoq mayoría. Ab'i? Entonces, axka tu' k'amk'al owal, k'amk'al kusk'ulal, k'amk'al tzet hoq ujoq yin sb'i komam Dios, chi b'ey yobra komam Dios, ex hermanos. Pero ta maq'wajwom on xin, axka yalon jun versículo ti', manoqab' maq'wajwomoq heb', manoqab', manoqab' maq'wajwomoq heb', xhi toni. Ay maktxel yet ayok q'umb'al b'a chi b'alontoq q'ab' skamix, kax chi toj lemnaj yin jun maktxel k'am chi cha' k'ul tu', palta k'amaq. Tatol chi kob'eyb'alnej tzet chi yal jun coro, tzunan tzunanin yintaq Jesucristo. Tzet chi yal elapnoq jun tu', ay sb'eyb'al cham hoq kob'eyb'alnej. A yet max mitx'laytoq cham b'ay kamich, axka k'al chun toj junoq no' kalnel b'ay yet chi maq'lay kamoq, kaytu' max yun toj cham. T'unan ok cham yin kurus, max yalon cham: Aq' mimank'ulal yin heb' mamin, aq' mimank'ulal yin heb' mam, yujtol man yojtaqoq heb' tzet chi yune. Entonces a heb' ancianos yowalil chi b'eyb'alnej heb' jun ch'ijon mimank'ulal tu'. Yowalil hoq kob'eyb'alnej jun ch'ijon mimank'ulal tu', maj ja' owal. Maj ja' owal. Ta a heb' cham juez tu' manaq yayji chi yut heb' max hot ab'eni, mejor cha na' axka ti': b'ejtoq jun tu' yul q'ab' komam Dios yet watx' xin, k'amk'al owal, k'amk'al tzet. Axa komam Dios hoq ya'ok chicote yin heb' tol manaq yayji chi yut watx'nen pax tu'. A komam Dios hoq yaq' cuenta k'apax heb'. Yuj tu' xin, mucho cuidado on yin juntzan nab'alej ti', ex hermanos. Bueno, entonces, ila wal xin, ora ta chi jil ch'an junoqxa xin, xhi axka ti': Ax junxa xhi, manoqab' asannejoq yin aq'oj ganar tumin ayok nab'al heb'. Heb' tol a wal tumin chi yaq' pensar, a wal ayok sdiosaloq, k'am skolil yin yobra komam Dios, maj je' yuj jun tu' hermano. Maj je'. Yamita hoq q'an spermiso yin q'umb'al b'a, man hoq hin apnoq, tol ay wal jun hin kawxinaqil, tol ay wal jun hin viaje b'ay hoq hin toj. Maj je' yuj. Tzet yuj, porque xiwil scompromiso, xiwil tzet chi yune. Xan tol palta a jun ti' xhi Mateo 6: Mas buscad primeramente el reino de Dios y su justicia, mas estas cosas vendrá por añadidura. Yuj tu' ex hermanos, b'ab'el yet komam Dios hoq yiltoq heb' anciano ti'. A jun tu' mero b'ab'el yul sagenda heb'. Ay sagenda heb' b'ay chi tz'ib'ej tzet chi yun heb'. Entonces, masanil juntzan k'ulb'alej ti' xin chi ok yopiso, ex hermanos. A kayti' chon kanej xin, komam Dios chi ya' bendición yib'an oxeb' nab'alej max jila'. Yunoqab'i.